अरे भैया, तम गाड़ी बंद करो यार, बंद करो गाड़ी आड़ी, आज कईं भी नी खुदेगी। आज तम पाइपलाइन खोद के बता दो, यो बैठ्यो मैं यहाँ की जगह। खोद के बताओ पाइपलाइन, जितेंद्र किनेंगे तम, खोद के बताओ। अरे बाप रे, जितेंद्र ने म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी इनकी पाइपलाइन खोदने का चक्कर में। इनके तो जाके अब भी बताऊं मैं, जब तो को घरे पाणी क्यों नी जा रियो। सेठ जी, आज इन्हें घर की पुरनी कर दी, तुम पैसे ले लीजो उनसे। अच्छा, कर दी? हाँ। अभी कहाँ है गाड़ी होना अपनी दो दोई? गाड़ी फ्री रखी अपनी। फ्री है? हाँ। तो सुबह एक भैया की पाइपलाइन खोदनी है। हाँ, वहीं ले जाएंगे। बगल में थोड़ा काम और है, तो चल जाए दो ही मशीन लेके अपनी। दो ही गाड़ी ले जाएंगे। हाँ। ठीक है, तो जाऊँ बता मैं? जो काम पूरा हो जाए एक बार। हाँ, ठीक है। ठीक। अब जाके म्हारे शांति होएगी। सीजन में पाइप फिला फिला के नेठम में परेशान हो जातो, अब या पाइपलाइन खुद जाएगी तो म्हारे शांति हो जाएगी। पानी फेरना में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी म्हारे। अरे यार, घरे पाणी क्यों नी जा रियो यार, कईं मालम कईं होगो। अरे बाप रे, जितेंद्र ने म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी इनकी पाइपलाइन खोदने का चक्कर में। इनके तो जाके अब भी बताऊं मैं, जब तो को घरे पाणी क्यों नी जा रियो। अरे क्यों जितेंद्र, तमने म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी है नी? अरे हाँ यार, थारी पाइपलाइन थोड़ी फूट गई यार, तू टेंशन मत ले, ओके जुड़वा दूंगा मैं यार। अरे तो असे कसे जुड़वा दोगा यार, मैं पाणी भर रियो थो, घरे पाणी बंद होगो म्हारो। अरे थारे से कह दी नी यार, वो फूट गई नी, गलती से फूट गई यार, थारे से की तो सही, जुड़वा दूंगा यार। अरे जितेंद्र, तम सुबह म्हारा घर पूछबा आया था नी, तो तमने की था खेत में पाइपलाइन हेड़ लां कईं, तो मैंने हाँ कर दी, जेको मतलब तमने म्हारी पाइपलाइन ही फोड़ दी। अरे दादा, थारे से कह दी नी, गलती से फूट गई यार, थारे से हाथ जोड़ के कह रियो कि जुड़वा दूंगा ओके यार। अरे जितेंद्र, जब तम सुबह म्हारा घर पूछबा आया था तो मैंने तमसे कईं की थी कि म्हारा खेत में से पाइपलाइन हेड़ो, तो म्हारा पाइप हिट्यो, वहाँ की जैसे लाइन हिटी, फोड़जो मत। फिर भी तमने फुड़वा दी। अन अब कईं के रिया, जुड़वा दूंगा। अब कद जुड़वाओगा? तो म्हारा घरे तो पानी जातो बंद होगो नी। अरे भैया, तूने 10 बखत कह दी यार, म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी, पाइपलाइन फोड़ दी। मैंने थार से 10 बखत की कि नी, जुड़वा दूंगा यार। अरे तम जुड़वाओ उड़वाओ बाद में यार, सबसे पहले तम जेसीबी वाला के बुलाओ। असे कसे आंख मीच के चला रियो थो जो वहाँ पाइपलाइन फोड़ दी। अरे यार, ए! हाँ, आ रियो, कईं होगो? हाँ भैया होन, कईं होगो? क्यों रे भैया, तू आंख मीच के जेसीबी चला रियो थो कईं जो तूने म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी, थोड़ो बहुत सूझे नी सूझे? अब कोण जोड़ेगो वहाँ पाइपलाइन के? अरे यार भैया, हमने बचाने की कोशिश तो बहुत करी थी, पर वो फूट गई यार, हाथ करके थोड़ी फोड़ी हमने। अरे भैया, वा तो म्हारे भी मालूम कि तमने हाथ करके नी फोड़ी होएगी, पर फोड़ तो दिए नी। अब तो म्हारा घर पानी जातो बंद होगो नी, अब कौन जोड़ेगो ओके? अरे तो दादा यार, जोड़ने की बात इनसे करो, मैं तो इनकी पाइपलाइन खोदने आयो। अरे दादा, थार से कह तो दी कि मैं जोड़ दूंगा थारी पाइपलाइन यार, क्यों जान खाए जा रियो एक धार यार। वाह यार जितेंद्र, एक तो तमने म्हारी पाइपलाइन फोड़ दी, ऊपर से म्हारा खेत में पाइपलाइन भी हेड़ रिया, अन ऊपर से ऊंची आवाज में बात कर रिया है। यार, बहुत देर हो गई यार, यहाँ लड़ाई काहे की चल रही है? एक काम करो, वहीं जाके देखो। अरे प्रदीप, काई को चिल्ला चोट काई कर रिया? अरे कईं नी यार अरुण भैया, इनकी पाइपलाइन फूट गई अपनी मशीन से, तो ओका चक्कर में किच किच हो री यार इन दोई में। अरे भैया, तम तमारी मशीन बंद करके क्यों आया यार हमारा कने? हम तो हमारे हिसाब से निपट लेंगे, जाओ तम तो। अरे भैया, ई दोई गाड़ी है नी, एक ही सेठ की हैगी, और कईं भी समस्या जाए नी तो म्हारे आनो पड़े, वो तमारी पाइपलाइन फूट गई तो ई भैया जुड़वा देगा। अरे कईं पाइपलाइन जुड़वा दोगा तम? आज तमारी मशीन चलबे नी दूं मैं, भले कईं भी हो जाए। आज तम पाइपलाइन खुदवा के बता दो। अरे भैया, बंद करो गाड़ी, आज पाइपलाइन खुदेगी नी, भले कईं भी हो जाए, बंद करो यार। अरे भैया, थार से कह तो दी, नीठ करके तो एको मोरत आयो यार, थारी पाइपलाइन फूट गई नी, चल मैं जोड़ दूंगा यार। अरे मैं नी जुड़वाऊं पाइपलाइन वाइपलाइन कईं भी। और हाँ, अब तो तमारी पाइपलाइन खुदबे नी दूं मैं, भले कईं भी हो जाए। भैया, बंद कर यार गाड़ी। अरे भैया, तम गाड़ी बंद करो यार, बंद करो गाड़ी आड़ी, आज कईं भी नी खुदेगी। आज तम पाइपलाइन खोद के बता दो, यो बैठ्यो मैं यहाँ की जगह। खोद के बताओ पाइपलाइन, जितेंद्र किनेंगे तम, खोद के बताओ। अरे भैया, थारे समस्या कईं है, हमारो जो काम है वो तो करेंगा हम। अरे भैया, म्हारी समस्या कईं भी नी है, म्हारी समस्या यही है कि मशीन नी चलेगी तो नी चलेगी। ओ भैया होन, जद वो नी मान रियो नी, तो मशीन बंद कर दो, मत खोदो। आओ भैया, तमारो मन नी है कि हम पाइपलाइन नी खोदा, तो रेन दो। लो चलो भैया, हमारो हिसाब कर दो। आओ, जित्तो खोदो उत्तो हिसाब कर दो। आओ भैया, हमारो हिसाब कर दो और हम जाए मशीन ले घरे। भैया, मैं पैसा ऐसा नी दूंगा जब तक म्हारो काम पूरो नी होएगो। अरे यार भैया, या कौन सी बात हुई? हम सुबह का मशीन चला रहे, तुम्हारी पूरी पाइपलाइन खोद दी हमने, और अब तम पैसा देने के लिए मना कर रहे हो और ये भैया अलग नहीं मान रहे। देखो भैया, मैंने तो पहले की थी तमसे, म्हारो काम जब तक पूरो नहीं होएगो नी, जब तक तमारा पैसा नहीं दूंगा मैं। और मैं म्हारा खेत में मशीन चलबे दूं ही नी, भले कईं भी हो जाए। ठीक है भैया, तमारो मन नहीं है नी तो मत दो पैसा, हम यही सोच लेंगा कि मशीन एक दिन हमारे घरे खड़ी रही। चल प्रदीप। देखो बड़दा, कसो लगायो मैंने म्हारो दिमाग, तम कहते हैं तू दिमाग नहीं लगावे, दिमाग नहीं लगावे। आज देखो कितना अच्छा दिमाग लगाया मैंने, फ्री में पाइपलाइन खुदवा ली अपन ने। अब गर्मी भरे में छड़ पटक के अन पावड़ा से पूरता रहांगा दोई भाई। अच्छा कोई दिमाग लगायो रे तूने, अगर थारो साथ असो जीवन भर तक रियो नी साथ में, तो अपन चांद पे जाके घर बना के ना वहीं रहांगा। हाँ, तो और कईं, वहां की जगह चलो, वहां देखा कितनी कोई